الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца араб рузманалда бицун букӀана гьаб нилъ жанире лъугьараб моцӀ, МухӀаррам, бусурбабазул цӀияб сон байбихьулеб моцӀ букӀинги, гьеб МухӀаррамалъул хиралъиги, гьединго имам Муслимица бицараб хӀадисалда рекъон, Рамазан моцӀалъул кӀалаздаса хадуб бищун мустахӀикъаб жинда жанир кӀалал кквезеги, гьединго цоги гӀибадат гьабизеги гьеб моцӀ букӀин. Гьединго ахиралдаги нилъеца абун букӀана, гьеб МухӀаррамалъул хаслабаздасан бугила гьелда жаниб Явмул ГӀашура букӀин, ГӀашуралъул къо букӀин. Гьеб ГӀашура къо исламалъул тарихалда жаниб кутакалда машгьураб, кутакалда кӀудияблъун рикӀкӀуна, щайгурелъул гьелда жаниб гӀемерал лъугьа-бахъинал ккун рукӀиналъ. Ай, исламалда жанир лъугьа-бахъинал, гӀемерисел ккарал, чӀахӀиял лъугьа-бахъинал гьеб ГӀашура къоялде ккун рукӀиналъ. ТӀадегӀанав Аллагьас зобал ракьал, мугӀрул щобалги гьеле гьеб къоялъ рижанила, инсанияталъулго эмен Адам гӀалайгьиссаламги гьеб къоялъ вижанила. Гьединго НухӀ аварагасул гӀалайгьиссалам доб гама Жуди мегӀералдаги гьеле гьеб къоялъ чӀанила. Ибрагьим авараг гӀалайгьиссалам гьавураб къоги ГӀашура къо букӀанила, гьединго гьев Ибрагьим авараг дов кӀудияв зулмучи Намрузил цӀадаса Аллагьас хвасар гьавураб къоги гьеб ГӀашура къо букӀанила. Дов Намрузил къотӀи ккун букӀуна дов Ибрагьим гӀалайгьиссалам, досие киназдаго цеве гӀодовегӀан гьавун, досие кӀудияб гӀакъуба кьезе. Цо-цо бакӀалда тӀахьазда хъван буго дос, дов вухӀизе, Ибрагьим авараг вухӀизе, Намрузица доб цӀул бакӀаризе тӀамунила лъабго моцӀалъ. ГьагъадагӀан кӀудияб гохӀ гъоб цӀулалги гьабун, цинги баканила цӀа. Гъоб цӀаялъул бухӀиги рикӀа-рикӀадегицин бачӀунеб букӀанила. Гьанже Намрузил ургъел чӀванила, гъодинаб цӀа бакигун цадахъ дов Ибрагьим гӀалайгьиссалам кинила дов жаниве рехилев. КӀудияв херав чиясул сипаталда бачӀун, Иблисалъ малъанила Намрузиде доб манжаникъ гьабулеб къагӀида, катапульт гьабулеб къагӀида. Доб Иблисалда доб лъайги букӀуна жужахӀалъул кӀкӀалабахъе, доб жужахӀалъул агьлу рехулеб, доб манжаникъ бихьун букӀун долда. Гьанже малъизего чи щведал, Намруз воханила, жеги-жеги доб Иблисалъ гьабунги кьунила доб. Гьебмехалъ цӀакъго вохун, борхатаб мегӀералде тӀаде ваханила Намруз, кеп босизе Ибрагьим гӀалайгьиссалам дов цӀадав вухӀулеб куц бихьизе. Аллагьасул авараг дове цӀадавеги рехун, долъухъги балагьун кеп босулев вукӀанила цинги Намруз. РачӀун малаикзабаца Аллагьасде гьаранила, досда ракӀ бухӀун, БетӀергьан Аллагьила, хвасар гьавейила Ибрагьим. Аллагьасул рахъалъан малаикзабазде абунила, гьес нужедасан кумек тӀалаб гьабунани, нужее изну бугила гьев хвасар гьавизе. Гьанже щивав малаикас, чӀахӀиял малаикзабаца аскӀореги ун, цӀехола Ибрагьим гӀалайгьиссаламасе жидедасан хӀажалъи дуе, тейила дуе кумек гьабизе. Ибрагьим аварагас абула, Аллагь киназдасаго жиндир ахӀвал-хӀал лъикӀ лъалев вугила, нужедаса жиндие щибниги хӀажат гьечӀила. Гъодинаб таваккал букӀуна Ибрагьим аварагасул. Гьеб мехалъ Аллагьасул рахъалъан амру гьабун, алжаналъуса Ибрагьим аварагасе бачӀун гъоба лъола кӀусизе тахги, гъода кӀусизеги гьавун, ботӀрода тажги лъун, берцинан къачӀазеги къачӀан, хьихьула цинги Аллагьу ТагӀалаяс доб цӀа бухӀун лъугӀинегӀан. Доб цӀалдеги амру гьабун букӀуна, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналдаги жиб сурату Анбияалда бугеб гӀадинан: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Къулна я нару куни бардан ва саламан гӀала Ибрагьим». ЦӀалдехун Аллагьас амру гьабунила мун Ибрагьим аварагасе гьогьомилъунги сахлъи-саламалъунги букӀайила. Аллагьу ТагӀалаяс доб цӀаялда жаниса доб бухӀила абураб жо нахъе босанила. Цинги бухӀун лъугӀараб мехалъги, доб цӀа сораб мехалъги, Ибрагьим авараг вихьана Намрузида вукӀаравдасаги берцинаб сипат-сураталда. Гьеб мехалъ, досда щибниги жо гьабизе кӀолареблъи бичӀчӀарав Намрузица къотӀи гьабунила дов ватӀан досда тезе гьабизе. Гьеле гьединан гьеб цӀадаса Ибрагьим гӀалайгьиссаламги хвасарлъараб къоги гьеб ГӀашура къо букӀанила. Гьединго Муса авараг гӀалайгьиссалам дов ФиргӀавнил зулмуялдаса, досдаса хвасарлъараб къоги гьеб явмул ГӀашура букӀанила. Доб ралъдал рахъалъехун балагьун, Мусаги гӀалайгьиссалам гъосул къавмги инеб бихьараб мехалъ, ФиргӀавн жиндир рикӀкӀен-гӀадад лъалареб боги хадуб-хадуб гьабун, досда хадув вахъанила. Гьанже гьазде амру гьабун букӀуна доб ралъдал рахъалъехун айила. Гьанже ралъдал рагӀалде щведал, гьав Муса аварагун гӀалайгьиссалам цадахъ рукӀараца пикру бикьанила. Щивасул жиндир пикру бакканила, гьанже щибила гьабилеб, церехун ине кӀудияб ралъадги цебе, нахъ руссинеги рес гьечӀеб бачӀун, хадуб бачӀунеб буги боги. Муса аварагас гӀалайгьиссалам сабру кьунила, нилъеде Аллагьасул рахъалъан амру букӀана гьанирехун айила, Аллагь нилъгун цадахъ вугила абун. Хадуб Аллагьу ТагӀалаяс амру гьабула Муса аварагасда гӀалайгьиссалам, дуцайила гьеб кодоб бугеб гӀанса гьеб ралъдалъ кьабейила. Гьоб ралъдалъги кьабула, добги бикь-бикьула цинги. Къуръаналдаги ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб къиса рехсолеб бугеб. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Фа авхӀайна иля Муса ан идриб бигӀасакал бахӀра фанфалакъа. Бикь-бикьана доб, 12 батӀаяб нух лъугьанила доб ралъада жаниб. Аллагьас гӀатӀидал нухалги гьарунила дозе. Гьанже дорасан дол инел рихьидал, доб ралъдал рагӀалдеги щварав ФиргӀавн цинги жиндирго доб бугеб чӀухӀи бихьизеги гьабун, довги лъугьанила доб кӀудияб богун ралъаде жанире. Мусаги, Мусада иман лъуралги доб рахъалъе щвараб мехалъ, Аллагьасул амруялдалъун доб ралъад букӀараб хӀалда цоцалъеги ун гӀанкъанила досул доб кинабниги, довгун цадахъ рукӀаравщинал шагӀи. Дов живго Аллагьила чӀварав чи дов ФиргӀавн вукӀиналъ, дов гӀанкъанила абураб жоялдаги гӀемерисел щакдаризе байбихьанила. Дов гӀанкъиялда божуларогун. Аллагьу ТагӀалаяс досул доб черхалъе щибниги лъугьине течӀогун, ралъдада рагӀалде рехизабула досул черх гӀадамазда бихьизе букӀине дов якъинго гӀанкъаравлъи, дов хваравлъи. Гьединан Муса авараг гӀалайгьиссалам хвасарлъараб къоги букӀанила гьеб. Гьединго гьеб ГӀашура къоялъ кӀал кквеялъул хӀакъалъулъ Ибну ГӀаббасидасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго: «Ма раайту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ятахӀарра сияма явмин ялтамису фадлагьу гӀала гъайригьи илла гьазал явма, явмал ГӀашура ва шагьра Рамадан». Ибну ГӀаббасица бицунеб буго, жиндайила авараг гӀалайгьиссалату вассалам вихьичӀила гьеб ГӀашура къоялъги, Рамазан моцӀалъги гӀадинан доб кӀал кквезе гӀишкъуялда, долде гъира-шавкъалда. Имам Муслимица бицараб хӀадис буго. Гьединго авараг гӀалайгьиссалату вассалам Мадиналде араб мехалъ, досда рихьула доба Муса аварагасда иман лъурал гӀадамал доб ГӀашура къоялъ кӀалги ккун. Гьанже цӀех-рех гьабула дозда, хӀикмат щиб нужеца гьаб къоялъ кӀал кквезеги гьаб къо гьадин кӀодо гьабизеги. Гьанже доз абула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб къо бугила Аллагьас ФиргӀавнихъа Муса авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавураб къо. Гьелъ жидеца Аллагьасе шукру гьабун, гьаб къо кӀодоги гьабула, гьеб кӀодо гьаби загьиран кӀалги ккола. Гьеб мехалъ асхӀабзабазда аскӀов вукӀарав аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «ФанахӀну ахӀакъу ва авла би Муса минкум». Ниж, бусурбаби, нужедаса цӀикӀкӀун мустахӀикъавги, нижеда цӀикӀкӀун рекъарабги буго Муса авараг кӀодо гьавизе нужедасаги. Щайдал нилъер бусурбабаца киналниги аварагзабазда иман лъолеб букӀун. Цо-цо фиркъа буго, ГӀиса авараг авараглъунги ккун, цоги щинаб жо къабул гьабуларел. Цо фиркъа буго, гьединго Муса авараг авараглъун ккун, цоги шагьи жидеца къабул гьаруларел. Нилъеца бусурбабаца кинабго жо къабул. Нилъеца доб аманту цӀалулеб мехалъ кин абулеб? Аманту биллагьи, дица Аллагьасда иман лъола, ва малаикатигьи, гьесул малаикзабаздаги, ва кутубигьи, кинабниги Аллагьасул рахъалъан аварагзабазда рещтӀараб тӀухьдуздаги нилъеца иман лъола, ва русулигьи, киналниги Аллагьасул рахъалъан рещтӀарал аварагзабаздаги нижеца лъан рагчӀун иман лъола, гьел аварагзаби рукӀиналда. Гьанже гьеб къоялъ гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, гьеб къоялъ хизан агьлуялъе жинца гӀатӀилъи гьабурав чи, Аллагьасила цоги рачӀунеб сонада жаниб гьев чиясе гӀатӀилъи гьабила. ХӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаца гьеб хӀадис бачӀараб иснад загӀипаблъун рикӀкӀана. Амма имаму Ширванияс жиндирго хӀашияталда хъвала буго, хӀалбихьанила гӀалимзабаца гьеб хӀадисалда нахърилълъун гьелда гӀамал гьабун, хӀалбихьиялъ, хӀалбихьараца бицанила гьеб хӀадисалда бицухъе ккезеги кканила. Доб хӀадис гурелъул загӀипаб букӀун, доб бачӀараб иснад буго долъул загӀипаб. Гьединго гьеб къоялъ цоги-цоги гьабулеб гӀибадат-тӀагӀатги дагьаб цӀикӀкӀун гьабизеги, садакъа-хайрат гьабизеги лъикӀаб буго нилъее. Амма нилъеда лъала нилъер машгьурлъун, нилъер гӀадат билълъанхъараб жо буго, гьеб къоялъ нилъеца мугь бала. Гьеб мугь байги гьеб буго гӀемер бачӀунеб суал. Гьеб жо аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннатилаги абун, гьедин гьабизе гьечӀо гьеб. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталда гьечӀо гьединаб жо бачӀун. Нилъеца мугь балеб бугони, мугьги байла садакъа кьолеб хӀалалда, садакъа дуе ниятги абун кьелаха. Амма суннатилаги абун гьабизе гьечӀо гьеб бихьизабун. Гьеб къоялъ цинги кӀал кквезеги, нилъеца гьелъул хиралъи бицана, ниятги гьабилагъулъи, дица ният гьабуна метер суннатаб ГӀашура къоялъ кӀал кквезе. БецӀун кӀал кквезе бокьарав чияс ният гьабила, дица ният гьабуна фаризаяб Рамазан моцӀалъул бочӀараб бецӀун кӀал кквезе. КӀиябго ният жубазеги гьабун гьабиларо. БецӀе кӀал бугев чияс бецӀун кӀал кквела, гьеб къоялъ кӀал ккуравлъун вукӀиналъ цӀоб гӀатӀидав Аллагьас цинги долъул хиралъиги кьечӀогун теларо гьелъ, иншаллагь. Гьединго гьеб ГӀашура къода жаниб, гьеб цохӀо, гьеб ГӀашураялъ кӀал ккун тезе, теялдаса цебе яги хадусеб къоялъ кӀал кквезеги хирияб буго. Ва аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила, хадусеб соналъ жинцайила амру гьабизе бугила ичӀабилеб къоялъги анцӀабилеб къоялъги МухӀаррамалъул кӀал кквезе. Ялъуни цоги риваят хӀадисалда ичӀабилебги анцӀабилеб анцӀила цоабилелъ кӀал кквезе. Щай доб цохӀо доб ягьудияца Муса авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, доб къоялъ кӀал ккун вукӀиналъ, дозда релълъенлъи гьабураблъун баккунгутӀизе. Амма цебеги хадубги кӀал кквечӀила абун, доб ГӀашура доб кири холеб абураб жо долъ кьоларо. Цебеги хадубги кӀал кквезе рес гьечӀилаги абун, ГӀашура къоялъ кӀал кквечӀогунги толаро. ЛъикӀаб буго кквезе. Бажарав чияс хадусеб къоялъги кквела кӀал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе, гьеб къо кколеб хӀалда кӀодоги гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.